राम राम सा। आज मूं लीन आयो मालवा में फुल रोस्टिंग। डोकरा डोकरा भी नी मोजी रहा यार, कणे देखो तो सही। वाकई में यार, खापड़ परा में भी जोर तो रे यार। वाकई में आना दोई डोकरा ने है नी, आखी वंदोरी में डांसर की कमी तो पूरी करी दी। अच्छा राणे हवेलो, कजा और माथे पड़की देगा नी तेरी। रुको जरा, सबर करो। आ हा हा, कई तगारी वाजी री यार, जाने की ढोल हमजी लियो है ना, डम डम डम। नाचणो भी आई रो फेर अंडे अंडे। जोश देखियो जोश, नारिया की नारिया उंगाली क्यों? यो हमजे की डोकरान। ओहो, या डोकरी भी नी मोजी री फेर। ये आशिका का भूत बन रिया। देख, देख, ठुमका लई री, देख। खिड़की में थी कूदीन बाण आई जा, भले इनको वश चाले। तो देखो, फेर आशिक को भूत। डोकरा की उम्र वी गी, पण आशिकी नी भूली रो हाल भी। कौन हैं ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? वाकई में यार, खापड़ परा में भी जोर तो रे यार। हेवी ड्राइवर। अभी मजा आएगा। ये, ये डोकरा की मूसा जोर करी री, देखो, यूं, यूं, यूं करी करी। यो देखी लो, सोरो लीजई रो तो ही जई रो डोकरो, मतलब अत्रो मग्न वी गयो, मतलब कई बताओ अबे। ओहो, या डोकरी भी नी मोजी री फेर। ये अणान देखो फेर, नागणा काड़ी रिया, नागणा। डबो थी डबो। ये देख बा दीदी फण की, देख, देख नागण ने देख। ओ थारी की, तोने ना डसील दो, नशंग जेर फैलई दो कोर। वो तो हवरियो रे, नागण धोती में भरई। थोड़ो वैरो घणो कोड़ो साली रो यार, तो खड़खड़ खड़खड़ आवाज आई री। बाल नारा जीत रहा री का वीरे, अशो मती रमत जो के वगर हांपड़ियो, हांपड़ियो, पण वो कहिए बाल थोड़ा बड़ा वी गया लॉकडाउन में, जो कहिए तेल इन भरा आना में बापड़ा हम कई करो यार। ए, तू एक काम कर, तू मुझे फोन कर, ये मेरा सैमसंग का नंबर है, मुझे 4 बजे फोन कर। काई देखी रहो, वो थाए तेल की शीशी देगा, जाओ तेल भर लीजो। कचरा सेठ का कचरा नहीं निकालने का, क्या? मस्त जोक मारा रे, ये हंस रे हलकट, हंस। तो भाई लोग, डीजे दिलीप तंवर नाम थी यूट्यूब पे आईडी है, वो भी अशाज वीडियो बनावे भाई साहब, और वणा ने भी सब्सक्राइब कर लीजो, और वणा का वीडियो देखो, एक नंबर है, अशाज रोस्टिंग का है, अपने कॉमेडी का, मस्त। और याज पिक्चर, ना अगर मूं कै रो अणी हिसाब थी जो अगर अणमें डायलॉग वेता, तो भगवान का होगन बस रातों रात मिलियन लाइक तो न्यू आ जाता, न्यू। देखो, लगता है आज फिर वासी ढेके आया है, हाँ। शाका का बस चले तो 12 ही महीना ढेका नी दुवे। ने कण के मेरे ऊपर है तो ऊपर मारा थी गंदा। वेंडो है, वगर हांपड़ियो है, गंधाड़ियो है। यार, वीडियो हऊ लाग्यो हुए तो लाइक करजो, कमेंट करीने बताजो वीडियो कशो बन्यो। ने और भी रोस्टिंग का अशा ही अपनी देसी भाषा में वीडियो चावे तो जरूर बताजो। धन्यवाद। जय सिया राम। वो एक कल्ला पीवे ने रोड पे नाचे ने गाड़िया में घूमे ने रोड़िया पे नाचे। ये दारू कुटिए, ये दारू कुटिए,